Ado baurang jalan mah. Eh, panuah ah, panuah, panuah, panuah. Alah tu dunia. Kama, kama ka dicari urang ini. Sapaneh gai piling tu. Baa lai hiduik mah. Sanang ati lai. Nak bujang, bini lah pulang dari parantauan. Lah sanang ati sudah. Leh. Ah, ado. Tak bisi neh. Itu untuak aku lai. Iyo, den ado karajo den, ah. Iyo. Anak bini den nak makan di rumah tu. Di mano cari urang sih nak do pitih deh. Anak kau ni. Dia minta ka si Eti nak dapek pitih tu. Itu baru cari urang nak do pitih tu. Anak kau lagi. Masa jadi Jakarta lah, lain kirim pitih untuak beli rumah, mah. Tu, untuak beli rumah tu kan peretohan lo gini tu. Tu iyo, Ne, ah. Kini dia nak pitih lah, tu minta ka One, mah. Mangadu ni ka One lah. Eh, yo apo nan kali lagi, leh. Lah jadi ditinggal ku sorang ini di rumah aku nyo. Baa, anak ka dinagih pitih lai. Di sidi sorang ini siko nyo. Tu baa cari ko, Ne, anak bini nak makan di rumah tu. Usah au lah, ba, aku minta ka One ke. Yolah, Ne, den pai deh, Ne, ah. Yo pai lah, yo Ne, den cuci piriang dulu lah. Yo, den pai dulu. Yolah, Ne, payah nak urusan, Ne. Yo. Payah anak eh. Anak pulang bukan manolong. Alah, nambah minta pitih tu gaek tu. Lah jadi gaek lah murid tu. Tak juo pitih tu. Sayang. Dari ma Uda ko? Dari lua, Yang. Dari lua? Iyo. Ah, lai dapek karajo, Da? Ndak ado dapek karajo. Payah lah cari karajo Padang. Ko samba ndak ado lai, Da. Ah, nasi ndak ado lai tu. Ah, kontrak rumah urang lah gitu lah tadi. Baa caro tu, Da? Yo kan Upiak tahu mah. Awak kan lah bangkrut di Jakarta patang kan. Itu mangko pulang kampuang awak. Iyo tu baa caro kek ko lai ko. Ko nyo ambiak rumah di urang di ma awak tingga lai. Ah, tadi Uda pai tampek One mah. Ah, Uda tampek One. Tak pitih nyo. Ah, lah dapek. Ndak dapek lah. Tu, Da. Nyo, One tu je sayang ah, ka adiak Da tu. Kalau awak pi model itu sih, tinggal di rumah kontrakan urang ah. Anak itu tu, Da. Ah, One tu bisa tinggal kini. Lai surang One tinggal. Lai surang One tinggal. Ah, ambiak si rumah tu baa, Da. Awak si tinggal sinan. Batua lo. Jaleh tahu Piak mah, laki-laki di Minang ko ah. Ndak ado sejarahnyo ambiak ato urang gaek do. Nyo arato ko untuak urang padusi, untuak laki-laki do. Yo, kalau itu kecek Uda nak, manyambik rumah ko di urang. Adi ma ka tingga lai. Ah, itu tu kan dari bujang Uda nan mambangun mah. Iyo, Uda mambangun. Ah, kan bisa awak ambiak tu. Tapi kan itu untuak adiak Uda, untuak padusi Uda. Jadi kalau itu Uda pikian tu anak awak baa tingga eh. Anak awak banyak. Itu baa harusnyo Uda lai. Yo, harus Uda ambiak rumah tu. Kalau diambiak tu ndak mungkin do. Ni ya. Rumah tingga. Upiak ndak mau tahu lo, Da. Uda usahoan ambiak rumah tu. Akhirnyo Uda usahoan pai lah Uda lai. Pai lai belah. Pai lah lai. Pai lah Uda lai. Ayo, ayo, ayo. Pai lah capek. Laki-laki pakak lo. Bodoh bana rato. Tak namuah mambiak. Awak nan bangun. Harus dapek, ndak dapek, awas. Magiah makan tu nak mati dah. Deh, baa caro ko ah. Bininyo nak mambiak ato rumah tu lah. Rumah urang gaek tu ah. Baa caro yo. Tapi iyo lo mah cek Upiak tadi. Nyo ado nan ambiak rumah. Banyak lo pitih den masuak situ mah. Eh, yo lo. Namuah lo kato lo. Iyo lo cik ni tadi mah. Den ambiak ato urang gaek dulu. Ambiak ato urang gaek dulu. Udah lapik. Mah, dicari pitih ko deh. Malah gaek ko payah cari pitih ko deh. Nek. Eti? Manga ado Wan Cun tu, Nek? Yo tadi kan, nyo mintak pitih ka One je. Iko kacamato Nek, baa ko Nek, sa dibukak ko? Oh, Nek tu nampak urang do Nek ko? Nah, iyo Nek je cubo-cubo kacamato. Ko Nek pernah mudo dulu-dulu. Manga ado Wan Cun tu, Nek? Nyo mintak pitih untuak anak bini, eh. Nyo kan ndak ado karajo tibo lo, Pak. Baru pulang dari Jawa, eh, mintak pitih jo Nek. Itu baa lai, nyo ndak ado karajo tu mah. Dari Jawa datang, weh. Anak Uni ndak ado di Jawa, eh. Atau di ma? Jakarta. Oh, Jakarta. Uda sorang ndak tahu, ah. Yo baru pulang dari Jakarta, ka One mintak pitih, eh. Yo baliaknyo pulang ndak bawa pitih, ndak bawa karajo, deh. Yo tu, Nek tu diketek onyo manjo, Nek. Tu gadang deh ko kini, eh. Yo baliak. Kalau tiang mano yo Nek, saharusnyo inyo magiah Nek pitih. Ih, namuah adiak Eti baru cari dia, Joni ni. Adiak baa ko, Nek? Uda, Nek, Uda. Jadi inyo gadang pado den. Oh, iyo? Dulu inyo tapanca pado den, mah. Ini lah lupo namuah lah, gaek, waktu itu, tu lah kanan. Yo, ni dah nak balupo-lupoan. Iko samo tu, Nek, ko. Oh, iyo lah. Ko ni gaul dulu, Nek, pado Eti, mah. Sama-sama dulu, Nek, dulu, Nek, ko, oke, sama tu. Seti-seti tu. Ih. Mana? Cantik, Nek, cantik, Nek. Iyo. Iyo. Ne. Ma sertifikat tu, Ne? Sertifikat apo, ko? Rumah. Sertifikat rumah, sertifikat rumah samo Eti, Da. Kalau sertifikat tu ndak bisa untuak Uda tu. Yo, tu je Eti lah. Ha. Kan yo, rumah Uda ado sato mambuek, mah. Yo, sato-sato lah Uda mambuek. Tapi tingga Uda samo One di rumah. Ha, ndak Uda ambiak sertifikat tu. Beko Uda jua, Uda gadaian. Ha, tu ndak masuak tu do, Da. Yo, ado sertifikat ni, ado ni rumah tu. Cel. Ha, untuak a sertifikat, Da? Untuak gadaian. Gadai-gadaian, beko ndak tabayia Uda, beko baa? Tu tajua rumah tu. Tu modal, dan nyo bayia beko, asuransi. Lah, doh ke tu, doh. Rumah tu untuak Eti, Cel. Baa kaba tu Eti nak macik sertifikat rumah tu. Nyo nak padusi. Ko Boncel baa caronyo? Eh, sudah tau. Tu dah, ha, tu, One ngecek tu mah. Jan malawan Uda ka One lai. Nen, iyo, ado ni sertifikat tu. Iyo, untuak a sertifikat tu, Da? Gadaian je, den. Iyo, manga ado gadaian. Dah, ngacok ni, Uda, tu. Kalau rumah, kalau sertifikat tu, Eti macik kini. Nah, lele, Uda. Kok tingga, Uda tingga lah di rumah tu. Kalau rumah tu lah rancak kini, mah. Alah Eti ampehan. Jo laki Eti. Yo, ma nak mau ndak mau, One tu tingga di rumah tu. Sertifikat tu punyo One mah. Indak lah, Uda. Pen rumah tu, Da. Baa One ko, ko tingga Uda jo One tu. Sudah, tingga jo One Uda, sudah, nan tu. Yo, bia tingga di situ, kalau Uda. Ah, tingga lah, Uda, nan tu. Ah, One ka pai, One pailah samo Eti, bah. Ah, jadi One rusi ko. Ah, pek lah, One. Pek lah, One. Bokok. Tapi itu rumah One. Indak, rumah Eti tu, One tingga, mangaluh siko ni. Itu. Nyo buek cek mah. Yo, dah buek mah. Yo. Baiklah, angkek lah. Kosong lah rumah yo. Kosong lah, rumah aku dah nangkuik mah. Lele, Uda. Yo, kosong lah, yo. Capek ni. Capek ni. Pai lah ni. Kosong lah, yo. Angkek lah, lai. Ado pek bini den, lai. Cek bini den dulu. Kaba bahagia ko mah. Deh, lai ka sanang bini ko. Pek rumah. Piak. Oi. Musibah, tibo lo musibah. Eh, Uda. Baa, Da? Nah, rumah nan ambiak tu lah. Lah dapek rumah, Da? Rumah nan ambiak. Lah dapek rumah, Da? Baa caro ni, Da? Yo, ndak ado baa lai, yo, nyo tu pai rumah lai. Ah, rumah. Rumah je speaker dapek rumah lah. Itu nan paralu nyo, Da. Dupiak tu nan paralu nyo. Uda ndak paralu dupiak tu. Yo, baa lai, rumah nan dapek, eh. Tu, surek, baa sertifikat tu. Namo gini tu. Nyo untuak gadai-gadai, Da. Itu baru caro lai, Uda. Tapi awak kan manggaleh. Tu rumah tu ma namo urang mambali rumah tu. Yo. Contoh Uda lu. Uda ndak masuak surek di Uda, baa. Nangkok Uda bisi nak. Ah, samo dek tu. Yo, dapek se tingga di rumah tu alah mah. Syukur lah lai. Dapek tingga se nyo. Nyo apo guno dek pitih e. Tingga bisa, pitih e. Itu ka digadaian. Ndak, ko ah karajo Uda ko. Pangangguran taruih. Ni beko Uda cari, Uda usaho cari karajo beko. Ah, beko-beko jo lah, lapeh kini beko Uda cari karajo. Ah, mati kini. Abih tu Uda cari karajo. Ma namo e, Da? Kai kuah. Tanang, ya. Tanang, ya. Bisuak, mah. Awak cilok sapikat tu bisuak. Ah, tu rancak, mah, Da. Buek pakai tu, Da. Ah, lai Uda baguno untuak salamo. Awak cilok sapikat tu, mah. Awak gadaian. Ah. Kanai rumah tu jua. Ah. Awak ambiak rumah baru. Tu rancak, eh. Ah. Nah. Eh, Piak, pengen cari rumah online lah. Lah. Anak apa, Piak? Ah, tingga lu. Nyo main, nyo main. Tu mah, kau lah, lah makan lah. Ah, beko nyo makan, mah. Ayo. Oh, li sabungkuih sajo. Kan lah, masak nasi nak. Lah, eh, lah. Ya. Lampu warna Uda, mah. Ah, apa? Cari online lah. Ah, pakai tingkik. Eh, iyo, mah. Ah. Eh, iya. Nah, sanang kau, Bang. Duduk dah. Enggak lu, mah, sanang. Memang gawat, mah. Ada. Puncak je, main dah. Ko barang-barang, barang tu kalua. Yo, tu mangkonyo, beko kecen kau ni, Yuti kan. Ah. Jadi angkek barang lai. Oh. Dia bisa lo angkek barang awak, siko kan. Iyo. Alu, kipas angin tu lupo dah tingga. Mano bisa ditingga? Tu nyo bawa barang. Oh, nyo bawa. Ah. Iyo, iyo. Alu tu dah. Wak ben, bah. Ah, ai. Ya, oh. Wak ben barang wak bala dah. Nah, baliak angkek lah bisuak lai. Nasi dah, San. Baju dah bungkuih dah, cabiru yo. Yo, dia nanya nasi dah, San. Alah, lah masak. Alah. Lai, cawa, Uda kau di rumah. Ndak. Udah ya, apa? Nasi ayam apa, San? Udah. Eh, ya. Yo. Nasi dah. Yo. Di rumah lah jua tu dari rupiah. Harato nyo bawa satu, eh. Di rumah tingga iko. Dia sayang inyo mah. Tapaso bapik kecil inyo. Kini awak campak nan lai. Ni kama lah ka cari dia, amak dia samo itu mah. Ha, ba, Wan. Ha. Wan, saro, Wan. Apo ko risiko anak, Bang? Yo, anu, kardus, Bang. Oh, di rumah. Rumah jua bini lain. Ha, baliak jua, eh. Baliak, Bang. Baliak, ni carito nak, ah. Iko, Baim, mah. Awak nyo suruah maambiak rumah nan gaek. Tahu? Ha. Terus paso ambiak sertifikat rumah kan. Nah, itu mah, Baim. Tahu? Alah dapek rumah ko Baim, alah bacilok lah sertifikat ko Baim. Tahu? Ha, tu kini awak campak nyo lai. Oh, campak nyo lai? Ya. Takana maso-maso ketek-ketek dulu Baim. Kan yang suruh, di mandi ah. Murid tu ni dan sayang ada mah, Baim. Baca dulu tu, Baim. Iko rumah wana. Doso yang paling gadang tu doso melawan ka urang tuo. Nyo carito Nabi lo, kau mau ambiak ah. Sahabat Nabi pernah tanyo ka Nabi. Ka sia nyo harus babakti. Nabi, dan jawek ni Nabi. Ka ibumu. Ditanyo lo, Lik. Ka sia lai, ka sia lai Rasul. Ibumu, tanyo dulu, Dik, jawek Nabi ibumu. Alah kaampek kali tanyo, Dik, ayahmu. Alah tigo kali ibu. Ya, jadi sabalun tarambek, minta maaf lah, Wan ka One tu. Minta maaf lah, yo. Sabalun tarambek. Bukan mau ni, kalau jadi balik, dia tahu dia tinggal rumah. Tingga itu dakek rumah kan, Dik? Sorry ya. Ya, lain. Ko rumah One jo Eti tingga. Siko mah tingga. Nah, yo, besiko mantan Iwan nyo ah. Yo, keluarga mah pandai lah, maknyo Iwan ambiak masalah mah. Kalau iko rumah ini juga. Ah, yo. Minta maaf lah, Wan, lah. Yo, lah. Cubo lo, Bang. Ah, cubo lo. Ini kata-kata dia. Bang, nah. Bang. Ite, ting. Ha, ko neh? Ha, ite, ting. Ko. Kiri, situ kanan Ha, berarti. Oh, kanan. Nan ma kanan neh? Oh. Ko kanan. Kiri. Ah, berarti tigo ah. Kiri, ting. Oh, ko kiri. Ko neh? Kiri. Balik neh, mau deko kehidupan neh. Ting neh. Eh, tadi ada Ti eh. Muriko se lah, sanang lah sio ni. Yo, kalau laki Ti nyo karajo ni. Kan ndak ado di rumah, kalau siang-siang. Wah, Ti. Nanti malah sanang siko. Ah, lamak ni. Mangai. Minta maaf ni. Manga Uda ko, manga Uda ko. Eh? Nih, minta maaf Mangau nih, dah minta lah. maaf nih, salah nih. Tu salam uho ka ma, sih? Ada tu nyambi di bini ni, nih. Nah, tu kan, tu akibatnyo. Durako ka urang tuo. Minta maaf nih. Kalian tahu salah, salah Ai, baca, kan? tahu salah nih, minta maaf nih. Udah tu jangan diulang, tolong, mambana, bana Nih. mambana, mambana. Nih. Mati. Mati One, ah. Mati One, ah. Mati One, ah. One ni Kalimantan tu pun enak. Ha. Oh iya, oh iya, ado, ado, mak. Mulu, mulu lupo. Cubo aku galak deh. Gaya zaman itu galak dah. Nanti, nanti tu kaget. Nih, mangga, mangga capur ikut ini.